Khün khülang thsübah la, tüshe ju mütsü de atungto khülang. Inü thani la, we have the church devotional ching report alala khekamdo, pastor report khedo, missionary report khekamdo, alala khedo, khülang mükhe. Khürünü mükhe la, khürünü mükhe. Alala report khekamdo, tüshe khürünü mükhe, jumonü inü. Münung toksü jom mütsü la, inü report khülang, chowkidar report khehuba. Dorala. Sheba, she lu tu do. Jumonü. Bala. Report aja, devotion ching arü wonü mükhe la. Devotion ching marü wonü mükhe la ba, jumonü. Report ki kene inü khehuba. 2024 chowkidar report hanangde la ba. 2024 ching, inchi jingki. Chaka api, ha chaka igi la, agi la, igi la, agi la, igi la, agi la, tüsüki. Api up-down thsüki, apinü thaoki, chowkidar nü thaoki, 1 lakh. Approximate api up-down thsüla. Jia, kama kamdi müla. Api igi la, agi la, api inchi, bala, igi la, bala, agi la, bala. Tüsüki. Apinü she ki do, January to ha December chungde, apinü igi la, up-down thsüki, go kham thsüki, 1 lakh ki up-down thsüla. Wow, wow, marvelous. Wow, wow, wonderful. Wow. Sheri na so kwa. No one can up-down here, he said. Okay. I mean, it's a show that. No, mani wuching. January date 7 to first Sunday, to show December date 29 ju, last December Sunday, hapta la wa ju. Tüshe nü, atangi nü January to kya ka hapta December kung de, Paul de kyak nü cheru lak, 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 api shi do. Limit a, zore lang chung ala. Apinü ju cheru lak da riki. Kiti kiti sa ju athabu lagi la de, mi sele. Inü mümüm de, ju alala thakama wucho. Number 1, sambo ching. Compound ching apinü de, chinu yenda, ada, letera metera sata yoro. Ka thawan, compromise sata yoro, chinu yoro. Apinü chinu yenda, 20,000 plus yena, chinu. Miss, ka thawan, compound disturbance thsüta shi do. Compound contribution thsüta shi do. Apinü 20,000 bande, apinü kino bande, yangkhi da, leak out thsüba shi ala. Da, api report ching ju, December kung de report ju, ju de, shi da la. Tüsho, church ching, api münga da, devotional bo ching nang de, ari le mo kung nang, ching nang de. Apinü, Azürübo de, ashimburubo ha de, anye diving ki, 150 plus ruchi da wa la. Jiji apinü masü da wa. Apinü kya sa da kya, ajo masü. Am kung arjo ja ai barjo na. Kung ala ja da na bi lo lu wa lang do. Ai barjo shi, da anye barjo shi, tum su arjo. Tum bu yu, tum bu kun anye bu yung do kiki. Nü ba bir bu na, zir bu nü ba le. Aba abu. Nü shi i tümü, tümü ani kida lo ar kere, so, I mean, limang kena uso. What is amazing? That's the objective. Oh, is it? Rangela jemiya. Pastor nü, am kam zin kena hu ichi. Tsüri ngiber wo sha, tsüri wo sha kena hu siki, milim lang kena hu sa wa do. Kingi ji dasi kya, u ji dasi kya kena mu hu. Amsa ni ya wa do le. Because that was a sleeping spot tonight. Spot on the devotion. Hep sha wa sa dong lo. Jujun na, ai bejun na. Ju, mangi shi wo siang na ju tam ge shi dong. Tüsho apinü generator start thsüshi. Masang ki phingi ba de start thsüla, baby she. Ubai müla da api lang nü. Start ma ship ki nü, chak ha de, ha ko yo, chak lak de ki ba, masang ki ba de, chak lak ki ba lang. Ama kong tangi shala. De api yo helper müla shi yo de nü, mane chowkidar api lang la ye do. Chowkidar ju api lang lakhi junü, is it chowkidar, head chowkidar lang le, only one chowkidar, is it? Ju lang lakhi junü, api helper mülakhi junü, api lang le tsümü tsüka bukta jida, date 32 ching thsülah ju. Tüsho, invitation party ching apinü, ada island kheaknü party thsükhi, yamkhün thsükhi to. Give and take thsükhi. Island kheaknü party thsükhi ching apinü, aji udu mülakhinü, chak no, minute ada khülang jihlah. Khülang ki salad thsüjang de, de thsüle. Minute ada lot khülang jihlah. Dela api kilim yangshakhi. Alalanü vote of thanks jihang. Tüsho, wedding ching. 2024 kheak ajo le December ching. Aho be mungjo mütha na, shebe shong kheaknü, shebe, shebu. Yamkhün thsü yang jujo mütha de she. Ika short na da tha na. Wedding ching party thsüjih apinü donation aji mülakhinü. Nyirü aküp meter, thünim banü jihlah. Khülang ki shokshi udo. Khülang ki toshi u meter thünim banü apinü nyirü aküp meter tütü jihlah. Jumonü api kilim ashe, kila wa to limang rüp tüka tam jiwa. Apinü jihlah shumo da la. Tüsho, arü bor shumo yok thsükhi, pastor ko de rüza na ju lok thsükhi apinü. Gujal 1000 banü lokhi da wa. 1000 banü lokhi to, ju tera thsükhi, 2000 banü tera thsüla la. Tera thsükhi ju 2000 banü shida thsüla la. Te apinü, ju ko de pastor ko de lockdown thsüki jide, gujal bo jide ke iki jido. De, api kilim ashe ke ini she vote of thanks that like, subscribe thsüki. 2024 yo report ju ju la ba. Ai ke la de shi ke short line ke thachele. Kya ka 2025 yo resolution a shumo da yo. Aki ke. Shalom ke shi ba. 2025 nü rimba, devotional ching, anye de bin sho. 2024 chang nyimyo la shi ba. Ju makap de resolution thsüdo. She mulong mudok thsü. She kyak buk ma kyo. Ju tarik, anye de bin do, tarik 2024 ching devotional thsülo ba. 2025 ching mala shi. No entry. No entry 2025. No rubbing that each other, okay? Tüsho, 2025 nü rimba, devotional mumüzi di, di hap china zori wo jo. Why na jo ba? Why full form kya na? Injiri akira ri ako. Juwe ke dukan dar bo tata de. Maka ta yo shi ba. Tüsho. Ayi amije. Ayi amije ta ayi ni ni ma nung shi ba. Yeso yeso to ba. Jumonü mije. Api jak jo. We wo juna. Ayo shi ba. Sa le jip ba le ayi na ni ma nung shi ba. Api liver lang effect sa shi ba. That means the liver is damaged totally. Tüsho, 2005 nü rimba le yamkhün thsürübo. Invitation ching nü lo. Ada island kyak nü ta, ga ta wa nü, English nü ta wa, out. Out ching nü yamkhün thsürübo jo, pastor ju shia, out pastor da ta wa do. Ani kyak Ada, kya sa yo, person kya pastor ayo yung do, kya bubur yo out. Te ju kya ju, invitation yo pastor ju mula wa do. La shi mula. Ju yim shi bu rek shi do, do asun ne hol kim ru bo. Asun ne hol kya rek shi do, asun ne ju pastor ju out, pastor ju ayim shi bu. Thaki do. Okay. Sure. Okay, okay. 2005 nü rimba le, bor shumo la soki, yini bo, gimsir bo, deacon de dum ma de yini bo la so. Judo soki, share nü mulong ji de absence da la wa na. Api kilim bang backward certificate ji wa. Ju ya mülün kang sudo. Ju ga, certificate lang ji wa. Ju api, iga, api ki lang musu ma. Ju apinü, shumo la suji, nubu la suji. Alo ki suji ada, lungshu suji ada, sangshu suji. Apinü ga gimsir sang, deacon sang, iga, church members wo share ne. Mulong ji wai le asung thsübah nü api kilim biang backward certificate deposit thsübah. Tüsho akhüm thsüde 2025 nü rimba wedding ching yamkhün thsüchoki. Wedding ching nü bor ching nü yamkhün thsüchoki. Aliber sang, ashubu sang, aliber sang, Aadhaar card, PAN card, ration card, sa passport jise 10 by 10 size lagiba. Julu amara wedding sine maji. Amazon ji shaka jo, kida thiri ne lo, aso, to the light lo, aso, no. That means rumors, is it? Jumonü alala ji shaka, wedding sine rang ba, de yamkhün athiri sang liber sang. Jo, men ju, Aadhaar ju must lagiba ju. Aadhaar loba, sa, passport ju 10 by 10 size lagiba. PAN card. Jisa le, athiri sala ju ration card sala lagiba. Shikam 2025 yo resolution ju hanang dalaba. Jumonü resolution ju, shilo yi do deman sala jo. Inü Amaba, garden chaknü shi tsütsü amaba le. Alarünü ju, yangkhi along de shi. Tamra mükü mükyung ala shi shi. Inü contact chingnü shi, WhatsApp chingnü shi, ngusho WhatsApp chingnü shi, tsü ye dibo tsü. Yo report ju halang lawa. Ju gada nü, aju, kit kit shi münü. Report alala shikam mama, isa ni janya ya diya mana, rang makiam. Yap asha yap shila yap shi. Rang makiam la tu chechang ta shi na, ta tu tu ya chechi bala gila. Ora alala keto, pastor shi keto, women bo keto, chel bo shi keto, alala shikam ta diya mana, chowkidar ju mi che. Api ju aba yo shi mana. Which one is aba yo? Which one is aba yo? All the Lord is aba yo, is it? Shi mana, api yo report ju. Shi kama yo ju, ju nang dalaba.